Ялгат, простямасть. Телефонозень озась зарядкац, и ашезь аделав ётай видеось педа-пес. Лоткань сянь лангс, што цёранясь кочксесь пяк лама пяште ся татаронь калма лангста и ёфси ашезь шарьхкодь, кода ваксканза ётасть татарават, лоткасть, эздост ульсь лама, лоткасть синь, ушедсть пешкоткшнема цёранять лангс, корхтайхть: «Петька, сколько орехов ты с могилок сорвал, столько душ ты погубил. Брось эти орехи, проси у Бога прощения, положи руки на сердце, закрой глаза и молись долго-долго, Бог простит». Мон пелезевонь аф шкайть, а татараватнень эзда. Арьсень, кда аф кулхцонсайне, пикссесамазь, и пяярдине пяштенень. Но стама вастс, коста лиянди аф курок приметавихть. А кодак тусть татараватне, кочкайне меки. И сяда меле цёранясь нинге недяляшка якась пяштень кочксема. Шкайсь, корхтай, ашемань наказа. Варжамонза цёранять татар вели сашендсь альнякац Карпа. Сон фалу покодсь Моску ширеса, керсесь пенгат, куду пцтай афи сашендсь. Карпа альнякадонза меле сась варжамонза нинге тядяц. Сяда пара улель, кда афоль сашенда. Тевсь мольсь сёксе малати, пцтай апак лотксек мольсть пизепт. И ся шиня вачкодсь сяшкава вишке пизем, што ульцяса пяк рдазоль. И мзярда стадатнень меки мрдафтозь куду, то тяфта лиссь, што траксонь стадась шоворсь учань стадать мархта, и траксне тапасть лама уча рдазти. Сяшкава рдазсь оцюволь, што учатне тозк прашендсть. И вот ушедсть лисендема татараватне. Пешкоткшнихть, юваткшнихть. А фкя татаравась ласьки байдеконц мархта видеста монь лангозон. Мон мезевок кальдяв ашень учсе. Тя татаравать мирденц лувондыне цють аф раднякс. Мзярда шисоль алязе, сон сашендсь ширезонк алашань полафнема и махоркань мишендема. И арьсень, рьвяняцка аф токасамань. А лиссь илякс, тя татаравась ласьксь и тяпадемань байдексонза коняти, и мон прань. А тядяц цёранять мольсь 40 вайгельбе тя татар вели, сизесь, начксь. И учсесь эсонза ся вастса, коса цёранясь эрясь, коса утцесь. Састь уже учань постуфне, сась азорозевок, а мон ашан. Тусть вешендемон. Мумазь, ащан кунф рдазу гать лангса, прястон вер шуди. Тядяц ушедсь аварьдема, пешкоткшнема, ласьксть ломатть, и ломаттне заставазь тя татаравать мирденц, алять, ускомс цёранять Торбеевав больницяв. Ускозь, тоса ванозь прянц, сотнезь, и мзярда меки лиссь цёранясь, оказался, што тя татар алясь уже тусь, ашезе уче меки. Но зато учсь эсонза фкя аля, фамилияц ульсь Бикмаев, тя ульсь учитель, и сон ульсь батракнень оцюнясна. И сон мярьгсь, што давай тяштьтяма, тонь тяштьтядязь профсоюзу, и кда нинге кие токатанза, азомс тейнза. Мзярда цёранясь мрдась куду, оказался, што тядяц уже тусь, а мон, корхтай, пчкянь. Но тяда меле сонь пряц уже илякс арьсесь. Сон шарьхкодсь, што постуфондамась тя аф сяшкава цебярь тевсь. А сяда меле сась куду каникулас нинге Никита ялгац. Никита ялгась тонафнесь Саранскяйса. Весть ванан, сай тейне. Ботинканяса, шароварса, мяште зепа мархта панарса, кепкаса. Сась, кода оцю, максозе кяденц, ушедсь азондома, кодама ошсь, кода тонафни. А сяльде корхтай: «Содасак мезе, кадк стадатень, ашкотк локшетень сурксокс, колмоксть шарфтк вельхкссот и ёрдак меккеть, а тонць Пичкирязу». И тяфта сон и тийсь, цёранясь. То есть сон кизефтезе, мзярда Никита меки туй, и Никитань мархта марса сонга срхкась Саранскяи. Никитанди атяц рамась билет и озафтозе вагону. А цёранять билетонди ярмакоц ашель. Копорьсонза кяскавнянц сявсь, кяскавнясонза ульсть од шароваронза, и ся шароварнянь мархта путфтольхть нинге аф оцю кши пакшец и чернильницац, пяк ульсь цебярь чернильницац. Мзярда вагононь кенкш сёлговсь, сон илядсь куцеманяти. И вот мзярда сон кярьмодсь тоса перилатненди, куцеманяса ардсь. И мзярда поездсь вихонзась, то копорьстонза тя кяскавняц ярхцамбяленц и шароваронзон и чернильницанц мархта прась. Васенда ёрась комотемс мельгаст, но сяльде шарьхкодсь, што сонцьке может меки аф куцевомс вагону, и сянкса ашезь комоте. Ашень комоте, лядонь кшифтома, шароварфтома и чернильницафтома. Поездсь лотксесь станциява, монга валгондонь ваймама, и содайне, кодак паровозсь ювади, мон тага эцян эсь вастозон. Вагононь оцюнясь, акша шяярь и акша уса атянясь, мекольце сувайть или валгить мельге пякстасы кенкшть, и мон лядан куцеманять лангс ськамон. И вот мекольце станциясь — Саранскяйсь. Никита валгсь вагонста, и синь марса тусть Никитань эряма вастозонза. Никита сявозе мархтонза, няфтезе, коса сон удси, коса сон эряй, и мзярда вещаснон путозь, то Никита сявозе сонь ярхцама. Студентонь и всякай курсантонь столоваясь ульсь Пушкинскяй парку сувама вастть каршеса, шуфтонь аф пяк оцю куд. Никитань талононц лангс макссть пяле кеченя шонгарям и пяле порция кши. Тяфта сяс, мес Никита лувондовсь середняконь цёракс, и теенза макссть пяле стипендия. Тя пяле завтракть сивоськ кафоненк. Завтракта меле туме школав, сон ульсь тяка маласа, тяниень музыкальнай школаса. Коридорста муськ примафонь спискать. Эсонза монь фамилиязе ашель. Суваме учкому. Кизефтемазь, кода фамилиязе. Мон азыне сельмоведень пачк. Ванозь кагодснон. Да, ашет тяса монь документне. Азозе тянь мазы стирнясь, учкомть секретарец, и бта вачкодемань байдекса. Трнатозевсть кядне-пильгоне. Кзнязевсь киськозе, тусть сельмоведне. Но суваме директорти. Ся алясь келептезень кядензон и мярьгсь: «Саят сай кизонда».